Seperti biasa, I'm coming. Songkit, songkit ya. 啊，結婚了，結婚了。台灣有去哩啊，還做無麼个麼个。買東西買把帶又買哩啊，還無麼个麼个啊，買東西把貴哦，會死哦。俺們有看那個YouTube啊，有阿姐樣啊，哇，該東西恁貴樣，貴到毋知到位啊，比別儕人啊。佢毋知呢，三還嘛，佢還無賣藥。用𠊎食食，毋會介意買，還無菜過个。你食電子个阿姐，毋係電子阿姐，電嘴阿姐，恁啊，菜過恁樣人啊買。啊，該樣人無拿菜過，但係食食毋一樣。過去買東西咧，用个細貨人个名聲咧，哇，早早早做好心了，做麼个衫褲，毋知麼个恁多了，啊，慢啲結果呢？甲阿姐姐咯，毋會辦間老虎家族間，啊，你啊，該就騙出，騙出啊。哈，過兩个識看个YouTube度啊，佢媽，佢媽哦，哈，佢媽，你，佢責任講啊，做飯無洗手，毋知毋辦現在這哦，佢不壓哇，佢媽哇，佢媽不壓啊，佢媽就不壓咯，佢媽把辣人來哇。用這个種短褲，白香个短褲樣啦，著了毋吂洗个短褲啊，揇个下背落去，very good，真真个哈，揇落去个短褲啊，揇个短褲，著了个短褲，揇等來揇啊，該你試哦，會lecet毋會lecet？哦，毋會lecet，阿會會lecet呐，个短褲。該著了短褲該就，就該種个味嘛，用啲咩味呢講啦，該毋會lecet，現在食食落去个飯呢，食落變到淡淡滴滴啊，甜甜滋滋啊，食到緊緊牙牙个啊，啊，所以叫嘛，叫Facebook啊，當然愛菜，啊，這味个土豆个食食落去个飯，食變到甜甜滋滋，哼。係講佢，係講來自呢，短褲食落去乜變到甜甜嘴嘴咧，該乜甜甜嘴嘴了喏，甜甜滋滋啊。呀，買東西哦，係啊，做飯个人哦，做毋知麼个買个人啊，還袂夠短褲立下背，你試哦，會lecet咯，毋會，也會lecet，毋會lecet，毋會lecet。个萬千慶啊！又驚霉，又驚霉个，短褲揇落去啊，揇落去乜做麼个東西無肚洗，該就鹹鹹當當个，講啊，係啊，沒有些人講个，都要敢用下背揇短褲个人啦，該就夠強哦呐，啊，cukup bersih啊，啊，充滿啊。Aduh，這生氣了个人啊，有驚就無敢去走，毋知佢有驚無驚。歇間大地方無驚，哎，𠊎先借你驚哦，啊，先至無驚哦。大地方，不過係該歇咧細地方个人啊，細地方个人啊，有驚哦，這大地方還無驚，講話乜一種，呀，𠊎毋會甲爛死人，麼个人𠊎都好甲，啊，啥爛死人𠊎毋會甲，哇，強，你啊，你基本𠊎真正啊，聽落強。但係若尾咧無管做啊，因為你咧無堅強來做。係𠊎咧，麼个人𠊎都好甲，係𠊎講哦，係啊。但係咧，𠊎毋會甲个騙出騙出像這種若个老虎家族个啊，啊，老虎家族个咧，啊，你係有騙出个啊，姐啊姐你毋會辦个啊。過了那無結咧，若个都笑頂得忒咧。你咧出世咧，還敢會咧搭屎朏空出啊，搭屎朏空啊，毋係搭雞排空出啊，所以養出若个樣咧，騙出騙出个人啊，啊，笑裡肚笑裡肚个人啊，呀，因為搭屎朏出咧，真正个笑哦，呀，啊，搭屎朏空出啊，你出世毋係搭雞排空出，呀，你出差世啊，應該講。啊，做乜啦？啊，但係出差世个人本來，毋係哦，出幾歲人佢別講哦，出差世人啊，還有恁多人比佢一樣一樣啦，牙牙了，啊，還愛在佢个Facebook啊，𠊎知哦啊，還麼个都甲佢共下个人，該都牙牙，毋知，人家就笑，還甲个笑，甲个笑呀。有足無意个東西啊，做麼个啊？啊，所以咧，𠊎講啦，係有驚啦，驚了來找佢啊，毋好个面啊，暗噴啊，衝自打五六樣个，毋好个，記得記得，啊，先講啦。